በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 16 ለሰኔ በዛቲ ዕለት አዕረፈ አብ ጽሙድ ወመስተጋድል ዘዝክሩ ክቡር ወርስእናሁ ሠናይ አባ አቡናፍር ገዳማዊ ዘላዕላይ ግብጽ። ለዝንቱ አብ ዘዜነወ ገድሎ አባ በፍኑቴዎስ እስመ ውእቱ እምኍልቆሙ ለገዳማውያን። ወሶበ ቦአ አባ በፍኑቴዎስ ውሳጤ ገዳም ረከበ ነቅዐ ማይ ወአሐተ በቀልተ ወበህየ ነበረ ብዙኃ አዝማነ እንዘ ይትጋደል። ወአሐተ ዕለተ ርእዮ አባ በፍኑቴዎስ ለአባ አቡናፍር እንዘ ይመጽእ ኀቤሁ ፈርሀ ወደንገጸ እስመ መሰሎ መንፈሰ ሰይጣን ዘይሬኢ። ለዝንቱኒ አብ አቡናፍር አልቦቱ ልብስ ወሥዕርቱ ወጽሕሙ ይከድኑ ኵሎ ሥጋሁ። አጽንዖ ለአባ በፍኑቴዎስ ወዐተበ ላዕሌሁ በትእምርተ መስቀል ወጸለየ በቅድሜሁ ወይቤ አቡነ ዘበሰማያት። ወእምዝ ይቤሎ ሠናይ ምጽአትከ ኦ አባ በፍኑቴዎስ። ወዘንተ በብሂሎቱ አእተተ እምኔሁ ፍርሃተ። ወእምዝ ጸለዩ ክልኤሆሙ ኅቡረ ወነበሩ እንዘ ይትናገሩ ዕበያቲሁ ለእግዚአብሔር። ወእምዝ ሰአሎ አባ በፍኑቴዎስ ለአባ አቡናፍር ከመ ይንግሮ ዘከመ ኮነ ፀአቱ እምዓለም ኀበ ውእቱ ገዳም ወዘከመ እፎ ኮነ ንብረቱ ውስተ ገዳም። አውሥአ አባ አቡናፍር ወይቤሎ እስመ ነበርኩ ውስተ አሐዱ ደብር ዘውስቴቱ ጻድቃን ወኄራን መነኮሳት ወሰማዕኩ እንዘ ይትናገሩ ዕበዮሙ ለገዳማውያን ወይንእድዎሙ። አንሰ እቤሎሙ ቦኑ ሀለዉ ዘይኄይሱ እምኔክሙ? ወይቤሉኒ እወ እለ የኀድሩ ውስተ ገዳም እሙንቱ ክቡራን በኀበ እግዚአብሔር እስመ ንሕነ ቅሩባን ለዓለም። ለእመ ተከዝነ ወኀዘነ ንረክብ ዘይናዝዘነ ወለእመኒ ደወይነ ንረክብ ዘይሔውጸነ ወንረክብ ኵሎ ዘፈተውነ። ወእለሰ የኀድሩ ውስተ ገዳም ርሑቃን እምዝንቱ ኵሉ። ወሶበ ሰማዕኩ ዘንተ ነገረ ውዕየ ልብየ ከመ እሳት። ወከዊኖ ሌሊተ ተንሣእኩ ወጸለይኩ ኀበ እግዚእነ ሎቱ ስብሐት ከመ ይምርሐኒ ፍኖተ ዘፈቀደ። ወነሣእኩ ንስቲተ ኅብስተ ወሖርኩ ወረከብኩ ብእሴ ጻድቀ ወነበርኩ ኀቤሁ እንዘ ይሜህረኒ ንብረቶሙ ወገድሎሙ ለገዳማውያን። ወእምዝ በጻሕኩ ህየ ወረከብክዋ ለዛቲ በቀልት ዘአስተዳለወ ሊተ እግዚአብሔር ወታፈሪ 12 አስካለ ለለ ዓመት ወየአክለኒ አሐዱ አስካል ለለ ወርኁ ዘእሴሰዮ ወማየሂ እሰቲ እምዛቲ ነቅዕ። ወነበርኩ ውስተ ዛቲ ገዳም እስከ ዮም 60 ዓመተ። ኢርኢኩ ገጸ ብእሲ ግሙራ ዘእንበሌከ። ወእንዘ ዘንተ ይትናገሩ ወረደ ኀቤሆሙ መልአከ እግዚአብሔር ወመጠዎሙ ሥጋሁ ወደሞ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት። ወእምዝ ተሴሰዩ ሲሳየ ንስቲተ እምአስካለ በቀልት። ወውእተ ጊዜ ተወለጠ አርአያሁ ለቅዱስ አባ አቡናፍር ወኮነ ከመ እሳት። አስተብረከ ወሰገደ ቅድመ እግዚአብሔር ወተአምኆ ለአባ በፍኑቴዎስ። ወሶቤሃ መጠወ ነፍሶ ውስተ እደ እግዚአብሔር። ወገነዞ ቅዱስ በፍኑቴዎስ በሠቀ ጸጕር ወቀበሮ ውስተ ይእቲ መካን። ወእምዝ ኀለየ አባ በፍኑቴዎስ ይንበር ውስተ ይእቲ መካን ወሶቤሃ ወድቀት ይእቲ በቀልት ወነቅዐ ማይኒ የብሰ። ወዝንቱ ኮነ በሥምረቱ ለእግዚአብሔር ከመ ይባእ ቅዱስ በፍኑቴዎስ ውስተ ዓለም ወይስብክ ዜናሆሙ ለገዳማውያን ቅዱሳን ወፈድፋደሰ ዜናሁ ለቅዱስ አባ አቡናፍር። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነኒ ይምሐረነ በጸሎቶሙ ለቅዱሳን ገዳማውያን ወበረከቶሙ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለአቡናፍር ጊዜ ተዳደቆ መዊት እንተ ተወለጠ ገጹ አምሳለ ውዑይ እሳት። ድኅረ ቀበሮ በፍኑቴዎስ በውሳጤ በአት ኢትትዋረስ ለካልኣን ዘተውህበቶ ሲሲት ኢትትዋረስ ለካልኣን ዘተውህበቶ ሲሲት ነቅዐ ማይ የብሰት ወወድቀት በቀልት። ሰላም ለክሙ ብዙኃነ ኂሩት እምኆፃ መድበለ ቅዱሳን አበው እለ ነበርክሙ ከመ ምድረ ፌጻ። ምዕዳነ ጽድቅክሙ በሊሕ ሶበ ለልቡ ደጐጻ ተአተተ አቡናፍር ለዓለም እምነ ገጻ ለነፍሰ ትሑታን ነፍሱ ከመ ትኩን ቢጻ። ሰላም ለከ ኢየሱስ ቡሩክ አንተ እንተ ተሐውር ምስሌሁ ለይኩኖ አምላክ። እምልበ አኀው ታሰስል ሕሊናሁ ክስወ ገደፍኮ ለሰብእ እንተ አኀዘ ላእክ ጽዋዐ ስቴ ምንዝር ቆመ ማእከለ ሀከክ። ወበዛቲ ዕለት ካዕበ አስተርአዮ መልአከ እግዚአብሔር ለዮሴፍ በሕልም ወአዘዞ ይንሣእ ሕፃነ ወእሞ ወይትመየጥ ምድረ እስራኤል። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለነኒ ይሣሃለነ በእንተ ንግደታ ወምንዳቤሃ ለእሙ ቅድስት ድንግል እግዝእትነ ማርያም ለዓለመ ዓለም አሜን።